Angu mbuhanggu, ta pahambur beli la acara Pamaringu Eti la YKB TV. Mader ita rong ya na pulung nai Miri, malakata hamayang. Do Miri, mapadikanya na awang dang na tana mbu ndaba na ihinaka. Nahu mbuhang manya parongu ya na pulung. Kapipi ari kama. Amin. Angu mbuhanggu, na pulung na parongunda la ludu nahu rukuna palaku ya na mahamu atau na maakatu. Weling la Pamalangu kawudu 37, ndalar 12 lupa la ndalar 22. Na papatanda da jedu yaka na ndalar 17 ang 18 ba wana. I Miri na upanya na tau mila. I Miri na manganya na luri tau manundu. Na mangu pakihanda padaingu lundu nunu. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. La luri yena ta pindi. Na kariok yana paninanya rukuna luri bahanga manunya rukuna papindi. Nimbihu na papindinda, daningu ma dampak la lurinda, dang nggaraya na papangitanda lai Miri dang la angunda patau. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. La Pamalangu kawudu 37, ndalar 12 lupa la ndalar 22. Wana ninya da dambu da papindi. Ruku luri tau hamu, yaka ndia luri tau akatu. La mbuku kamusunda nyuta Indonesia, na tau akatu jedu yaka na tau na maparhaya lai Miri, tapi nda na palaku aya na pawuku nai Miri. Nggara yaka na papalaku na tau akatu? Na tau akatu nda na mbuha anya na mahamu. Na pakia na mande hamu nduma ma na ngalanya na pawukuna. Na ndalar 12 lupa la ndalar 14. Na himbu ya na kuwaha, na pawuluwangu dangu na pangaru la anda na pandia mbuhana nai Miri. Na utang na tapi ndia na mbayar wa. Tapi jaka tau na mahamu, ninya na panamungna la anguna patau. Na ndalar 22 kawai. Na tau hamu, ninya na eti na mambuhang pandula ya na anguna la lurina. Na huri lurinda nuna pangitandanya na luri tau hamu atau na luri tau akatu. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Kamala nyuta. Nggara yaka na papindinda la lurinda? Mahamu ya atau maakatu? Nyuta na paau nai Miri kata luri njadi tau hamu la hangga nai Miri dangu na angunda patau. Mata wa kata pangita ya na huri luri. Nyuta ta palangatakang panjadi tau hamu la hangga nai Miri dangu la angunda patau. Amin. Malakata hamayang. Miri, hala manya parong ya na pulung. Kapipi ari kama. Kama palaku ya na pawukumu la lurima, kama njadi tau hamu. Kama pindi ya na mahamu la lurima halodu-halodu. Amin. Angu mbuhanggu, taka yohu ana pulung nai Miri, ambu maromba dunya palaiku ya, subscribe dangu pabirinya.